Bann kamarad, bonswar. Mo kone ena extra boukou size pou koze an se moman, avek laktialite ki bien, bien sarze a Moris, malerezman, avek zistwar Covid, avek zistwar vaksin, avek bann dimoun ki pe, malerezman, pe desede par linkonpetans de bann otorite. Mo bizin pran ti letan, prepar kiksoz pou koz lor la. Me zordi, mo pa pou koz lor tousala, mo pou koz lor enn zafer ki tous lavil de Beau-Bassin-Rose-Hill. Ok? Pou bann dimoun ki interese kit bann zafer de ICTA, sa blatant invasion of privacy ki zot pe plan pou fer kont tou bann internot, mo invit zot, kan sa live la fini, al check live de Dave Sanassi, kot li pe koz lor ICTA amendments, laws and technical aspects. Ok, nek al check so paz taler. Mo osi, mo pankor fini get sa, me mo pou al get li deki mo gagn enn moman. Alor, zordi ki mo pou koze, mo pou koz lor sa renovasion ki ti fer a Plaza, ki dimoun pa ti pe demande, ki out of the blue zot finn fer enn renovasion, alor ki dimoun pe demande ki zot rekoltar sime pou ki larout a Beau-Bassin-Rose-Hill kapav revinn pratikab, kot nou loto aret kase, nou amortiser aret kase. Mwa, mo ena 4x4, hein. Donk, me selman, amortiser la kase kanmem. Me, vwala. Laminisipalite, alepok, finn deside fer enn renovasion di Plaza. Mo pa kone konbien kas sa inn koute. Se enn bon kestion. Sa ki kone, dir mwa, konbien kas sa finn koute. Larzan kontribiab, larzan taxpayers. Alor, mwa, mo ti exaspere kan mo finn trouv sa. Sirtou, mo ti plis agase kan mo finn trouv zot finn detrir sa ti bout ron ki ena devan Plaza la, ant le chemin e lapelouz, kot bann la finn tir bann ros bazalt, ki zot finn met bann slab an beton. Donk, mo ti fer enn video lor la. Ladzwin o mer ti met enn post lor so Facebook, pou li lev ar mwa, mo pou lir sa post la ar zot. Me zordi, mo pou montre zot bann zimaz avan, apre, avek de lao, pou ki zot kapav trouv ladiferans de kouma li ti zoli avan e ki masak zot finn fer avek sa. Alor, pou linstan, mo donn zot zis 10 segonn de sa ki mo ti dir dan mo video, mo live ki mo ti fer devan Plaza, le 23 septam 2020. Ekout sa ki mo ti pe dir. Alor. Sa li mari komik, zot tir ros depok, zot finn ranplas avek beton. Zot trouv sa la? Tande ki mo dir zot la, zot tir ros de lepok. Ale, mo remet enn bout la. Sa se bann ros bazalt. E la se bann ros, bann slab beton. Zot tir ros de lepok. Sa la. E bazalt, ki mari zoli. Zot pe ranplas sa avek beton, zot. Dimoun ki pran bann desizion la. Antouka, vwala, dilapidasion kas larzan piblik. Alor, sa, seki mo ti dir le 23 septam. Donk, mo poz kestion, ki pou fer avek sa bann, a enn moman done, a lafin lavideo, mo poz kestion, ki pou fer avek sa bann ros ki finn tire la e kifer finn tir sa? Eski ti ena lie fouy sa zoli bout lesplanad la, pou tir sa, pou ranplas sa avek bann slab beton ki orib, fransman orib. E mo montre zot bann foto aerienn avan, epi mo montre zot ki, non, non, mo montre zot ki le ladzwin o mer de lepok inn dir mwa apre a se moman la. Alor, sa se enn piblikasion de ladzwin o mer a set epok la, le 30 septam. Alor, bes sa lekran la enn tigit. Ok, pa bizin ale. Bonjour les amis de Beau-Bassin-Rose-Hill, faites ensuite, bon, pa get so franse, hein, à la rénovation de la cour du Plaza, qui est très appréciée. Soi-disant, rénovation là, très appréciée par les habitants de la ville, disant que cela est un long overdue. Soi-disant là, hein, et nous avons vu nécessaire de le faire. Alor ki larout kase partou, sa zot pa pe trouv neseser pou fer, pou repare. Mais il y a des personnes qui le voient d'un œil opposant au progrès, blablabla, venir écrire, mettre des mensonges sans le savoir. Bon, pa finn ena okenn mansonz ki finn dir, hein? Zero. Inn poz kestion, inn dir ki pou fer ar sa. E antan ke taxpayer, mo gagn drwa kone ki pou fer ek sa bann ros la, parski sa bann ros la, li konsern mo lavil sa. Ok, mo finn grandi isi, mo finn ne isi, e dayer mo abit zis akote di Plaza. Donk li konsern mwa ki zot pe fer avek nou lavil, avek nou kas. Se inportan ki nou kone sa. Alor, li vini, la li oze dir mwa, la, vous nous emmerdez. Excusez le langage, hein. Mo pe zis lir sa ki li pe dir. Ruben Pile, li met mo non, li mal ekrir selman. Alias Mister Drone fouy tou. Kan ou pena nanye, ou pena palab pou fer, pa ekrir manti, fer krwar. Pena ekrir okenn manti, hein. Okontrer, mo'nn poz kestion. Mem le pli gran travayer sosial ou nwar palab. Mo pa kone si sa dimoun la rasis, ki li gagne ek bann dimoun nwar, mo pa kone. Alor, sa ki ou pe dir, sa bann ros taye la, wi, li pe anleve. Bos, nou pa enn bann bourik ki nek vini demoli apre sa ki inn ekrir la. La me, kan ou pa kone, dimann info, nou konsian lakour Plaza enn patrimwann. Nou konsian lakour Plaza enn patrimwann. Eski premie fwa pe fer enn renovasion dan lakour, sa zet dela, blablabla, pa pe koz zet de, se pa ki ete. Seri, si ou vizion, li zis dron ek televizion, me nou vizion pou enn zoli lavil ek lakour Plaza ek enn ti pinse de nouvote. Mo apel, mo pa kone ki li pe dir, mo apel twa ki sa bann ros la to pe dir, pa pe tro konpran. La, pe remete sa, e anplis tou, pe met ros, e pe remet ros anplis. La, li tret mwa de zom palab. Atann zafer la fini, lerla to zape, ninport kwa, rod sinpati ek dron pou poz kandida prosin minisipal. Se enn lide, hein? Sa kan se ninport kwa ki zot pe fer la. E enn lot, biensir, so bann kamarad ek bann haters pe aplodi li. Alor, les mo aster mo montre zot enn foto avan ek enn foto apre. Ah, non, avan sa, avan sa, sorry. Avan sa, nou revinn lor enn zafer ki linn dir ki la rénovation de la cour du Plaza qui est très appréciée par les habitants de la ville. Mo'nn fer enn poll. Mo'nn fer enn polling lor paz Habitants de Beau-Bassin Rose-Hill, lor group Habitants de Beau-Bassin Rose-Hill. E mo finn poz kestion si pa bann dimoun finn trouv sa renovasion la neseser. E vwala la repons. Savedir le 30 septanm deswit, kouma mo'nn trouv sa lot post la, mo'nn fer sa. Eski zot dakor avek sa bann travo de renovasion dan lakour di Plaza? Sasan ki, enn, pe met milion ladan, ek de, ki li pa pou amenn okenn gran sanzman, la zafer la ti bon kouma li ti ete, ti zis bizin netway li. Ek trwa, ena dot priorite, sime kase, twalet lagar degelas, et cetera. Alor, finn ena 416 personn ki finn vote pou dir non, zame pa ti bizin fer sa, bizin aret dilapid nou kas. E finn ena zis nef vot, so bann tyatwa selman, ki finn dir, wi, nou trouv sa renovasion la mari serye, tre apropriye, depi lontan nou ti anvi sa. Donk, finn ena 416 dimoun kont nef, vouzot. Ki finn dir ki zot pa dakor avek sa renovasion la, kontrerman avek sa ki ladzwin omer ti pe dir. Donk, zordi, bann dimoun nek kapav vinn lor internet, deblater sa ki zot anvi, mem si pena enn ons de verite ladan, e li tir so kanet dan zwe li. Pou li, li vinn dir, be non, dimoun ti anvi sa, savedir dimoun ti anvi sa. Zordi, mo anvi kone konbien kas sa inn koute, ki finn fer, kifer finn depans sa kas la deza, ki priorite ki ti ena pou fer sa la. Me kestion pli inportan, aster vremem mo montre zot zimaz dron, ki finn fer ek sa ros la, parski linn dir sa ros la pou remete e pou met anplis tou. Manti. Manti. Get enn foto, dabor, mo montre zot enn foto de zanvie 2019. Get sa kouma enn bote, vouzot. Agrandi li enn tigit. Alor, get sa kouma enn bote, li simetrik, ena enn lespes oktagonn la, enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit, wi, oktagonn. Ena enn oktagonn la, li bien zoli. Get kantite ros ki ena la, tou sa bann ros la, se bann ros bazalt. Ena enn zoli koudey. Zot pou trouv isi osi enn zoli parter fler avek bann ros. Isi osi, ena enn ti leskalie la. Mo'nn pas tou mo lanfans la, mwa, vouzot, hein. Alor, vwala, sa sete lakour di Plaza avan. Aster mo montre zot apre. Get kouma sa inn vinn malang. Pena enn simetri, pena ar zafer la. Sa ti platform ki ti lao la, oktagonn la, inn disparet. Zot inn fer enn masak la. Se enn masak ki zot inn fer la, vouzot. Se enn mari masak sa. Li nepli ena koudey. Get isi, li pa mem simetrik. Alor mwa, mo poz mwa lakestion, tou sa bann ros ki ti la la, tou sa bann ros bazalt ki ti la lontan la, ki finn fer ar sa? Sa bann ros ki ti ena dan la, bann lamars ki ti la, sa detrwa ti mars ki ti la la, ki finn fer ar sa? Sa bann ros ki ti lor sa egzagonn ki ti la la, ki finn fer ar sa? Eski, reponn mwa fransman, get sa de zimaz la. Dir mwa si pa zot apel sa progre. Kan pe sorti kiksoz ki resanble sa, pou fer li vinn kiksoz ki resanble sa, dir mwa, dir mwa si pa zot apel sa progre. Alor mo invit misie Nichal, reponn mwa, dir mwa kot sa bann ros la finn ale. Parski si misie Nichal pena repons, ava bizin met enn plint lapolis, parski nou bizin kone kot sa ros la finn ale. Ok, parski sa ros la, kouma linn dir limem dan so post, se patrimwann sa. Ti dir pou remete, get ki kantite ros ti ena avan, get ki kantite ros ena la aster. Ok? Alor, li pa add up. Li pa add up. Alor, vit montre mwa kot bann ros la inn ale, silvouple. Ok? Pa pe dir ki zot inn pran nanye la, me selman prouv mwa ki kantite ros finn ena avan e ki kantite ros ki ena aster. E explik mwa si ena enn diferans ant sa kantite ros la, kot bann ros la inn ale. Explik mwa sa, silvouple. Alor, nou finn trouve resaman, ti ena Notre-Dame du Rosaire, kot ena bann voler ki finn kokin so ros. Erezman, inn resi recover bann ros la. Bann voler la kote zordi? Ok? Mo poz zot kestion la, bann voler la kote zordi? Bann dimoun ki kokin, be bizin met zot dan kaso, non? Bizin pourswiv zot. Alor, nou bizin kone kot sa bann ros la inn ale, pou kone ki pou fer ar sa bann dimoun la. Vre pa vre? Be vwala, be partaz sa video la, tou bann dimoun ki pa pe dakor ek bann zafer ki pe deroule dan lavil de Bobasin Rozil, bann kamarad. E mo espere ki nou resi sanz sa bann zafer la. Pa bliye, eleksion biento. E mo fer enn apel, tou bann dimoun ki anvi sanz bann zafer, mo ti deza dir sa dan mo video du 12 mars. Tou bann dimoun ki anvi fer enn sanzman dan sa lavil la e ki anvi form enn parti, pou ki nou pran nou lavil dan nou lame, e pa bann dimoun ki pa finn fer nanye. Bann dimoun ki finn fer kiksoz, bann dimoun ki angaze, ki anvi ki nou fer enn ti group pou nou pran sa lavil la an me, kontakte mwa e nou gete ki nou pou kapav fer pou le prosenn eleksion. Parski li pa posib. Pa posib ki pe dilapid kas lavil, pa posib ki bann semin anba lao koumsa dan Bobasin Rozil pandan tre lontan, kot bann la pe pran kas ki ena, pe fer bann travo initil, e pe dilapid nou kas, pe zete sa kas la, pe donn zot bann kontrakter. Kisannla ki profite? Kontrakter, e kontrakter ki anplwaye, li ena anplwaye morisien li? Zame ou pa pou bliye sa bann gro get ki finn mete devan Plaza la, Bangladesh ki inn instal sa. Savedir twa to pey to tax, lontan kan mo ti tipti, ti ena bann dimoun dan bord, zot ki ti pe repar trotwar, zot ki ti pe fer tou zafer, tou bann travo ki ti ena pou fer dan lavil. Nou kas, nou taxpayer ki nou ti pe peye, sa ti pe al ek nou bann dimoun, sa ti pe al avek tou bann mason, bann tou dimoun ki travay dan nou bann prop dimoun, savedir kas bann Rozilien pe retourn ar Rozilien. Zordi kas Rozilien pe al ar kontrakter, pe al ar Bangladesh, pe al dan Lenn. Dan Bangladesh plito, pa dan Lenn. E vwala. Pe al deor. Al gete ki lake ena devan tou bann Western Union toultan. Ok? E enn kote pe Bangladesh, pe avoy kas dan Bangladesh, lot kote, li pe al dan Lenn avek bann Metro Express. Tou bann travo ki finn fer de Metro Express, tou sa kas la pe al dan Lenn, parski bann travayer la, Indien. Anfin, zot, mo espere enn zour nou lavil rekoumans vinn kouma Rozil ti ete lontan. Nou rekoumans anplway bann dimoun dan nou lokalite. Nou kas res al anver sa bann dimoun la. Kot lavil Bobasin Rozil revinn enn lavil ki santre lor so bann sitwayin, kot lontan ti ena bann fet devan Plaza, ti ena bann, akote deryer Plaza, mo res akote, ti ena enn zardin danfan la, ki zordi nou nepli gagn drwa ale. Sa kot ena kiosk la, zot vinn fer sa vinn enn depotwar. Tou bann zafer antrepoze la, se degelas. Si pa ti ena konfinnman, depi lontan mo ti ava fer enn video, mo ti ava montre zot, parski se ti enn plan ki mo ti ena, al dan lavil, montre zot enpe bann diferan zafer, pou dir zot ki nou bizin reazir. Me malerezman, konfinnman pe blok nou. Me evantielman, mo pou fer li. Donk, tou bann dimoun ki interese, join hands together avek mwa, pou ki nou lans enn lafors pou le minisipal, fer mwa kone, e we have to make things move, we have to get things moving. Bien bizar. Donk, pa kav les sa bann kalite dimoun ki tenir sa kalite langaz la, ki insilte dimoun o pouvwar dan sa pei la. Mo exaspere kan mo pans sa kalite bann zafer ki zot ekrir la. Donk vwala, zot, mersi de finn ekout mwa, partaz sa video la, e montre sa bann zimaz la sirtou a tou bann abitan de Bobasin Rozil. Fer zot vwazin kone, kan zot zwenn zot kamarad, bon la, konfinnman, me kan zot koze ek bann lezot Rozilien, Bobasinwa, fer zot kone, ena sa video la, ena sa bann zimaz la pou montre avan, apre, kouma inn vini, be, li bon ki tou dimoun trouv sa, non, ki zot panse? Donk vwala, partaz sa. A biento, bye bye.